Modo imperativo. Órdenes básicas en la ruka. Trepetunge o nepetunge, despierta. Witrange, levántate. Küpange, ven. Tripange, sale. Amunge, anda. Allkütunge, escucha. Inge, come. Matukelnge, rápido. Leftutunge, corre. Pepitunge, prepárate. Elunge, dame. Trekange, camina. Chillkatunge, estudia. Wirintunge, escribe. Cada vez que a un verbo se le agrega la partícula nge, se convierte en un imperativo o en una orden.